En saishek chebo koskoling'utab rani, sikobit kekas ng'oliot en chikiletab bukuit. En kanisani ko kikikochi age tugul konunotiet anan konunotiet nebo Tamirmiriet netilil. Mi konetik, mi amdoik, mi chon tukul che kiking'at en kanisani. Ko neng'ololi en kwenung'wong ko Jona arap Waitakei. Aibe komesta nebo chikiletab bukuit. Atkai tukul amwoe kora ale ngot itinye tebutiet, kot akot tebutiet, ibun tebutietng'ung kewolun, tebutiet kityok nebo Bibilia. Matiteb tebutiet nebo siasa, matiteb ile roboni karon anan maroboni, lakini nai kityok ile bukuit netilil kotinye tukuk chechang. Amoche sikobit kebe direct keswen sirutik chetililen. Kotomo asa, amune si ale kecheng en sirutik chetililen? Kitabutab Isaiah 34:16, 34 koitetab 16, si asa anyun. Kiboitiot, sisomonwech Isaiah, kitabutab maotiot Isaiah 34 koitetab 16. Mwae yoto kole, Ngomwa. Ocheng'e bukuitab Jehova ak osoman. Ninasema uliza swali kama uko nayo, kwa sababu ni swali la Biblia. Mtu utauliza, kwa sababu katika nabii Isaya 34:16 tunaambiwa, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Cheng'e bukuitab Jehova. Mabete kabisa. Amune? Mabete akot agenge en chuto. Mami nerortoen koket. Okot kabisa. Amu kang'at kutinyun ak kakoyum ichek Tamirmiryenyi. King'at Jehova ng'alyondoni nyinet, koyum Tamirmiriet ak kondewech kitabut kobun sirik che kindochin Tamirmiriet. Ngot imoe ile kikisirta ano bukuit, mekosa lang'at sikesoman. Emounotet komwowech kole kikisirta ano. Lakini nguni, ongesao. Kiptayat en kainetab Jesu kiwekun kongoi. Kakoit kora boroindo nekibendi kineteke logoiwek chemiach. Ikun konetindet en kwenunyon sikikuye makeng'ung ak keiste chombilet en kainet nebo Jesu neetindenyon. Amen. Tunapoanza sasa hivi, swali kubwa ni, je, kuna lugha ya mbinguni? Amae kinetke ng'oliot nekamwa kole, tos mi kutuswek chebo Kipsengwet? Ana tos mi kutitab Kipsengwet? Je, kuna lugha ya mbinguni? Anan sait age mara ko kikeng'etech echek amdoik. Anyone kabisa ak aamde, ak amwa kit kabisa nekorikas, yeitebenan ile kele nee, alen bo Kipsengwet, king'olole kutitab Kipsengwet. Mara amwa ngunon ale, shantara baba nipe kanta. Yani kole Jehova chito konon kanta. Kekuye chon nye, kobo Kipsengwet cho. Yani naweza kuongea lugha ukafikiria ni ya mbinguni, kumbe ninafanya tu mzaha. Shantara baba nipe kanta. Unafikiria ninasema ni lugha ya mbinguni. Je, kuna lugha ya mbinguni? Tos mi kutitab Kipsengwet? Amae sikobit keker bukuit netai, noton kitabutab Mathayo 22:29. Mathayo 23 aya yake ya, samahani, Mathayo 22 aya yake 29. Mwae kole, Ngomwa. Ak kiwolchi Jesu kolenchi, olele amu mongen sirutik. Yesu akawajibu akawaambia, mwakosea kwa kuwa hamyajui maandiko. Anan kimnatetab Jehova. Wala nguvu ya Mungu. Anan kichilil sait age, ak kemwa tukuk echek amdoik. Kemwoi washiriki, kemwoi biik en kanisa, kibwote kelelen akakinai, ak kole kakilian, olele. So, nda kami amdoik ine chebo kanisoshek tukul, amdaanito anan konetisioni komobo SDA ineken, bo bukuit netilil, nebo chi tukul. Nenyolu kecheng ak kechikil en sirutik chetililen ak keker kele mwoe nee sirutik chetililen. So hii ni fundisho la wachungaji wote, makanisa yote ya Wakristo. Ngot komi ine chi nemi oyu nemoyoni Jesu Kristo, amwaun ale kokeibet sobet. Kama kuna mtu asiyeamini Yesu, naongea na wale wanaomwamini Yesu. Kama kuna mtu hajamwamini Yesu, anaamini kitu kinginecho, umeshapotea. Okot kangineteke ng'alekab katunisiet koking'ololen bukuit netilil, noton nekikonech Jehova. Ko noto akase akere kokas ine ak koebit. Awekchini Jehova kongoi en kiboityot. Mi kityo kit ne abwote ale ndang'etos biik ine kabisa. Ot ndamenome kiy age tugul ne kakinet, lakini inam agenge ak iwe yochi kasit, kowalakse ko. Ukishikilia kenye tumefundishwa leo, hasa kwa mambo ya familia, nyumba zetu zitabadilika. Kalya sikokilkilien chepyosok sait, ichek chebute kot ak kotonosie. Kiabore acheng en bukuit netilil, kong'eten Taunet akoi Ng'ong'utiet, kong'eten Taunet kurgat 1 koitet 1, akoi Ng'ong'utiet kurgat 22 koitetab 21. Kurgotik 1190. Kiabore acheng ele mi maotik ak pastaek che tot komuch kotech korikwak. Kobet okot agenge. Kiboityo, akoitoi 1000. Kenya shillings 1000. Kokonon chito, maotyot, ana ot pastayat, ana chito nemie kabisa, neimuche kotech konyin. Lakini ne kianyoru ane, koteche kwondo anan kobut. So, okot kimayat, chito nombo boryet, komabute konyin. So, roronu kwonyik en komoson, angen ak ane bak. Are kamwoe Bible Kalewenaik 14. Tunaendelea. Nilikuwa tunajaribu kusema ya kwamba wanawake mchunge sana. Nyinyi mnayejenga na mnaharibu familia, sio mwanaume. Keba anyun kele, je, kuna lugha ya mbinguni? Tos miten kutit noton nebo Kipsengwet? Mis nebo komosi nebo ngwonduni. Ko nguni ang'olole Kipsigis. Sait age anan ateshi Kiswahili. Komi neteshin Kiingereza. Ko kutuswek chon, ko kutuswek chebo ano? Ngwondoni. Tos mi kutit nebo Kipsengwet anyun ii? Somanwan kitabutab Korintoek nebo tai, 13 koitet 1. Wakorintho wa kwanza, 13, aya yake ya kwanza. Je, kuna lugha ya mbinguni? Mwae kole. Mwae kole nee? Akot ngang'alalen kutuswekab biik ak chebo malaikaisiek. Kero, kale mi kutuswek chebo nee? Biik, ako mi chebo nee? Malaikaisiek. Kuna lugha, kale nijaponena katika lugha za wanadamu na lugha za malaika. Kwa hivyo kuna lugha ya malaika na lugha ya nani? Mwanadamu. Ak malaikayat anan chito? I chito. Kotot ang'alal chema chechuk? Acha. Kero, mi kutuswek konyil ata? Oeng. Mi nebo biik, ako mi nebo ng'o? Malaikaisiek. Lugha tu ni mbili. Kuna lugha ya malaika na lugha ya nini? Ya wanadamu. Kwa taarifa yako, malaika ni pepo wanaotumikia Wakristo. Mwisho wa kunukuu. Yo mengen i malaikaisiek ko ng'o? Kikiyai icheket koik tamirmirik cheu liplipenetab maat cheboisiechin ng'o? Cheboisiechin Kristianik. Inyorchini ano noton? Ebrani kurgat 1 koitetab 6 akoi 8, sisoman. Waebrania 1:6 mpaka 8 utajipatia hiyo. Malaika ni kina nani? Lakini nasema hivi, kuna lugha ya binadamu na lugha ya malaika. Mi kutuswek oeng'u, chebo biik ak chebo ng'o? Malaikaisiek. Ko tot ing'alal malaikayat nebo biik, ingen Jehova. Tot kong'alal chito nebo malaikayat, ingen ak inye ile meng'olole. Ng'olole kutit ainon? Kit neu koristo nenyolchin ot nguni kosiboten. Nguni ot malaikaisiek chekamuton en iyeyu, kochang kabisa. Yaani malaika wenye wamenizingira ni wengi. Wanaongea na sisikii. Koikosen ano inye che ilenchech ing'olole chebo malaikaisiek, ko mong'olole chechech. Ng'olole icheken en koris sikikosen yu. Kalen chito agenge, ko kimut malaikaisiek. Mtu mmoja umezingirwa na malaika wa Mungu. Na wanaongea wakiongea na Mungu, na sisi hatusikii. Mokikose chebo malaikaisiek, itebengei ile, ko ng'o nito netinye kimnotet kokas chebo malaikaisiek chemokikose? Mi sautik che nda kiwolchi biik, kerwoe. Kuna maombi zingine tukiweza jibiwa, tungekimbia. Isikose chito soi kole, Jehova, kasa ale ikonu malaikaisiekuk, iyoku Gabriel ak Mikael, ak Seraphims, ak Cherubims konyo koribech. Ale, nda kiwolchi Jehova sautik tugul, komongen ane. Ati tuma maserafi na makerubi. Mungu angejibu hiyo maombi, hakuna mtu atasimama hapa. Ni Jehova, kiosome malaikaisiekuk, kobwa yoi kori. Iketi iyokun kerubik ak serubik sikotonoso en yu kole bii. Mwae Ezekiel kole, tinye kelyek cheu chebo nee? Teta. Tinye kutit neu nebo nee? Ng'etundo. Tinye eunek cheu chebo chito. Yaani nda nyone kit ikase shindwa katika Yesu, wewe shindwa akorwoe. Inibore ile shindwa kwa jina la Yesu, kole, huyo Yesu yenye unasema nishindwe ni yeye ndiye amenituma. Maybe ile ni akime. So vitu ingine kama tungejibiwa malaika wengine watokee kwa uso hivi, tunakufa tu kwa mtetemeko. Kero kole nee, mi kutitab malaikaishek ak nebo ng'o? Nebo biik. Ko en kutit nebo biik ko kikikonech, nebo malaikaishek ko kikikochi malaikaishek. Itinye tebutiet chito iteb. Ko inang'alalen ale mi kutuswek konyil choton cheterter, koyoche iribengei. Inam chito laining'ung, kosib chito laininyin. Kerkei nguni nda ilenchon ing'ete kimugulmet chito. Ilenchon amang'alal chebo malaikaishek. Kokerkei ak chito muren neu ane nekale amoche anyikisit ak asich lakwet arawek 9. Yai iba keker. Ityem iba mureno ak ile amanyikisit sikekerin inye. Aiku netai alun maternity dress. Nasema nini? Kusema ya kwamba wewe binadamu unaweza ongea lugha ya malaika ni kama mwanaume useme unataka kuchukua ujauzito. Korinto nebo tai. Amache sikobit keker ng'olion. Ma Korinto korok. Tomo keit yon nebo kachakte. Amache kenamen Taunet kurgat 11. Keker kele u nee kutuswekab chito. Nataka kuongea kwa Mwanzo 11 aya yake ya kwanza tukiendelea. Tuangalie lugha ya binadamu ni gani. Kwa sababu lugha ya malaika hatuna, na hatuna popote kwenye Biblia tumeandikiwa lugha ya malaika. Mwanzo 11:1. Keker kele u nee kutuswek chebo biik anyun. Ngoka chebo malaikaishek mokitinye, momi ole kikisir en bukuit misima. Somano. King'olole ng'weny komugul kutit agenge ak ng'alalet agenge. Ng'weny komugul ko ki ng'o? Biik ko kitinye one language. Binadamu wote walikuwa ni lugha moja. Chon kemeke kole ile amu kikisir en Bible, arorutiet neyos kutitab Ibrani, kole ile ki Ibrani kutit netai umekosea. Lugha ya kwanza kwenye Biblia sio Waebrania, ni vile tu Mungu alichukua kabila la Waebrania kuandikia Biblia, lakini sio lugha iliyokuwa ya kwanza. Ki kutit nekiingen Jehova inegen, kutit neking'olole biik tugul. Ko ki kutit agenge. Koitetab 6 ak 7 kole nee? Mstari wa 6 na 7. 6 komwa kole, ak kile Jehova okero agenge bichu. Kole kero agenge bichu kutit agenge. Ako bo tugul kutit agenge. Ako bo tugul kutit ata? Agenge. Ehe. Kakotoi koyai kit neuni. Ak momi kit neronye ichek simayai kit nemoche. Yaani watu walikuwa wanafanya kitu pamoja kwa sababu walikuwa ni lugha moja. Mungu akasemaje? Koitetab 7 kole nee? 7 komwa kole ongebe. Kole Jehova ongebe. Ng'o? Kechortengei anyun. Ng'o nelelen Jehova ongebe kechortengei? Mungu anasema na tuteremke, yeye na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ngot ko mi chi en komosi neinete kole Jehova ko ma Kwanda, Werit ak Tamirmiriet netilil, ibu tebutyonon konyo yu. Ehe, kole ongechortengei, na tuteremke. Kitoi en kutuswekwak. Tuchafue ndimi zao. Kole ongechortengei sikobit kiibeshen, amun kilione kiteche irimetab Babylon. Simatakokoschin ichekei en ng'alalet. Kesich anyun kutuswek kong'eten betunoton. Pale kwenye kiwanja cha Shinari, walipokuwa wakitengeneza kina mnara wa Babeli, Mungu akachafua lugha. En Shinari yuno, kepche kutuswek, komong Kalenjin, kepche kora Kalenjin, komong Tugen, Nandi, Merkweta, Kipsigis, inyo kora Kipsigis ile kepche kora. Hey, hey. Yani, kepche kutuswek olon age tugul. Kepche anyun kutuswek en chebo biik. En kutuswek tugul chemi dunia hii, ko kiyobu chito ata? Kutit agenge. Mami nekakile kikitukyi. Ne original, kikipchei tugul. Lakini niwendote en kutuswechu inyoru ile miten kii, mi twolyo netepchindos ak chi. Yaani ukitembea katika lugha zote, utapata kuna kakitu kadogo kinayoonyesha ya kwamba wote tulikuwa lugha moja. Kinabore togere kutitab maana. Kingoki kirong maana en olimbo melewet, koker lagokab Israel, kole nee kii, kole en kutitab Ibrani maana. Yani makinai kii, kole Kipsigis kikuren nee, nda ki Kipsigis kitalelen maanai. Kole Ibrani nee maana. Mi suswot nekekuren seret yo. Kinobore tawendi olimbo Kosobe, keleon kikuren sereti. Aleon nekit kokerkei ng'alechu. Mi ng'alek chekesomekei. Kitolelen kap Kegoo nemi ng'olion Maina. Aba ko oret, ko ibinda akenge en ano? En Kipsigis. Mi is Maina. En Maina is, kot ko mi chito nekekuren Arap nee? Arap Maina. Aba ko kainetab Kipsigis, tun anyorchi ano kora? Kap Kegoo. Kerkei ak ng'olion nekianyorchi kap Kegoo nekikuren Sikilai. Anyorchi kora mi ano? Mi kaa olinyonet. Yani mi tukuk chekesomekei, ne ikere ile bichu ko kiyabu kutit ata? Akenge. Yani kuna majina tunayoombana ama maneno tunayoombana kwa kila lugha, kuonyesha lugha zote tulitoka wapi? Mahali pamoja. Kingo akebutbuten en kutuswechu, ak konam kochang'a kutuswek. Komwowech sirutik chetililen kole, en kutuswechu tukul, ko chang chekiom ano ng'wony komukul. Kitabut noton nebo Daniel, maotyot Daniel, kurkat ko 3 ak koitenyin ko 29. Daniel, kurkat 3 ak koitenyin ko 29. Kole nee? Danieli 3:29. Lugha zote duniani zimekuweko. Ehe. Soma. Komwa kole, Ndio. Kang'at ng'atutiet anyun ale, kitonatoni biik alak tukul, bororiet age tukul, ak biikab kutit age tukul. So ingen Jehova kole mi kii nekekuren bororiet age tukul. Tukul. Ak nee kora? Kutit age tukul. Ak kutit age tukul. Yaani Mungu anajua kupitia nabii Danieli hata kule Babeli kwamba kuna jamii za watu wote duniani na kila aina ya lugha ama lugha zote. Ko kiityin akine ng'olion nebo Nebukadreza emet komugul. Kinyokekere choton lang'at, keker kele kiityindo ano, ako kiit Kipsigis oli ng'alekab Nebukadneza, lakini kii nekikere ko inoni, mi kii nekekuren kutit age tukul. Kwa hivyo, kila dunia kuna lugha. Mami emet neiwendi en ng'wonduni simenyoru komi kutit nenyin. Inirekte lakini kidogo inyoru ng'o? Limek. Iwe komosin kidogo inyoru ng'o? Kosobe. Iwe inyoru alak chekikuren Wakuria. Iwe Tanzania, inyoru Wasukuma, Wanyiramba, ak alak chon tukul. Iwe akoi Congo. Iwe akoi bitonin, komi kutuswek. Unapotembea bara la Afrika, nchi ya Kenya na Ulaya, utapata lugha tofauti. Ko kiindo Jehova kutuswek choton. Lakini meutyen ile kiyoknotetab kaniset ko kikilenchi kwa kwamda en kutuswek tukul. Kanisa lilipewa ujumbe wa kuhubiri katika nini? Mataifa yote. Tebutiet anyun konyo ketebenge. Kakiteb kele, tos mi kutitab kipsengwet? Je, kuna lugha ya mbinguni? Kokakomwawech sirutik kole, mi nebo malaikaishek ak nebo ng'o? Nebo biik. Kuna lugha ya malaika na ya binadamu. Na sasa tunaongea na lugha za binadamu. Swali, na siku ya Pentecost waliongea lugha gani? Ni en betutab Pentecost, king'alal kutitab kipsengwet anan ki nebo malaikaishek, amu mami nebo kipsengwet. Tos king'alal nebo malaikaishek anan king'alal nebo biik en betutab Pentecost? Je, siku ya Pentekote, je, walinena lugha za malaika ama lugha za binadamu? Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 mpaka 6. Kimakeker kitabutab, ateptab, nini? Boisionikab chekiyoktoi, kurkat 2, koitet 1 ak kekwer akoi 6 korok, sikor ketesta. Somano. Mwoe kole, ak kingoite betutab Pentecost. Betutab Pentecost koyaak nee? Kokimi tugul komosta agenge. Ak kimong en sait noto cheet nebunu kipsengwet kou usonet neuse en kimnatet neo. Ak kinyi kot komugul ole kiteben. Ak kimongchi ng'eliebwek cheotin kou chebo maat. Ak kitebe age tugul. Ak kitebe age tugul en ichek. Ak kinyi ichek tugul Tamirmiriet ne Tilil. Ak kitoi kong'alalen kutuswek alak. Pause. Siku ya Pentekoste, wakiwa wote pamoja, wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, ama lugha tofauti. Ama kong'alalen nee? Msomaji, kong'alalen nee? Kutuswek alak. Kale kutuswekab malaikaishek anan biik alak? Chebo biik. Wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Nisoma en Kiswahili kole lugha nyingine. En kutuswek achon? Alak. Tos chekibo malaikaishek anan biik? Ng'o cheking'olole korong? Kale kimi tugul ano? Komosta agenge. Ng'o choton? Chekiyokto. Chekiyokto. Nani walikuwa pale? Sio malaika, ni binadamu. Wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Kutit age neking'ololen ko ainon? Testai. Ak kinyi ichek tugul Tamirmiriet ne Tilil ak kitoi kong'alalen kutuswek alak kou ye kiikochi Tamirmiriet kong'alal. Kou ye kiikochi Tamirmiriet anan kou ye kiikochi malaikaishek? Kou ye kiikochi Tamirmiriet. Kwa hivyo sio malaika waliwapatia, ni Roho aliwapatia binadamu. Endelea. 5 inasema, ak kimi Yahudi chekimenye Jerusalem. Kasa. Biik chekikonyiti Jehova. King'ololen kutuswek. Na pale kulikuwa na Wayahudi wataua katika Yerusalemu. Chekibunu bororiet age tugul nemi kureretab kipsengwet. Kanyany korong. Chekimiten, chekibunu kureretab ano? Kipsengwet. Kulikuwa na jamii ya wanadamu wote waliotoka chini ya jua. Tebutiet, Maasai koyobu kureretab asista? Ndio. Kwa hivyo Wamasai pia wako chini ya jua. Wakale, biikab kutit, koyobu kureretab asista anan kimi barakutab asista? Kimi ng'weny, kimi kelutab asista. Kimi kelut anan ng'wendetab asista? Kimi ng'wendetab asista. So, biik tugul chemi kureretab asista, ko kimiten ano betunoton en betutab Pentecost? Kimi ng'weny. Kimi Jerusalem. Walikuweko Yerusalemu. Ngotko kile biik tugul cheyobu dunia, chekimi kureretab asista, kimi nekiyobu America? Ndio. Kimi nekiyobu Europe? Ndio. Ni Asia? Kimi. Ni Africa? Kimi. Ni Europe? Kimi. Africa koboto Kenya? Kenya koboto Kipsigisiek? Kwa hivyo emet ko kimi Kipsigisiek? Kimi. Soma Biblia mstari wa 7. 6. Oh, 6, samahani. 6 inasema, ak kingokas cheonoto, Waliposikia sauti, koyumgei tuyet. Ak kokwong'yo. Makutano. Makutano tunaongea ni nani? Watu waliotoka chini ya jua. Tuyet ko ng'o? Mayahudi chekimi Jerusalem. Chekakilen chebo Galilaya. Ki biik chekiyobu emotinwek alak en sangutab Jerusalem. Ko ki tuyet, ilikuwa ni umati. Sile chombo pilgrimage chombo Islamiek. Kinganyi biik, mongen ale kikisoren nee Jerusalem. Lakini angen ale kikaba biik tugul cheyobu kureretab asista. Kimi Kikoyot, kimi Kipsigisindet, kimi Masaindet, kimiten Turkanindet, kimiten Muhindi, kimiten Chumbek chelelach ak chebiriren. Kimiten tugul. Aha, soma. Walikuweko wote. Ak kokwong'yo amu kikas chitugul bichoto kong'ololi en kutinyi. Kekas o? Na wote wakashangaa. Nani wote? Waliotoka katika dunia nzima chini ya jua. Wakashangaa. Wagalilaya wakiongea, kila mmoja akasikia Wagalilaya, Wayahudi wakiongea kwa lugha yao. Mwoe Kiingereza koto kole, they heard them speaking in their own mother tongue. Kakile, kikas age tugul en kutit ainon? Nenyi. Nda kiami Kipsigisindet ak akas Yahudi kosoe, kokanyit Tamirmiriet, kiakase kong'alale kutit ainon? Nebo Kalenjin. Na kama ningekuwa mtu wa Kiswahili, ningekuwa pale Yerusalemu, nisikie hawa Wagalilaya wakinena, ningalisikia wakinena kwa lugha gani? Kiswahili. Suppose I was there and I am a person who speaks English and I heard the Galileans speaking, which language did I hear them speaking? Kiingereza. English. Good. Kokas chitugul kong'olole ainon? Abwote ale kibit musmusenet, kobore age, nikas ng'olole Kipsigis. We sikia vizuri, anaongea Kiswahili. No, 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 he's speaking English. Koimenge chito. Biik ki biik ata? Biik 120. Ki biik 120 chekikanam Tamirmiriet kityo. Kokase bichu tugul cheyobu dunia nzima kong'ololen mother tongue nenywan. We, kiarmut kanisosiek chebo emotinwek tugul en Kenya. Mami county netomo awe. Lakini biik tugul chemwoe kole speaking in tongues, kotomo akas neng'olole tongues. Amu nyolu nowe. Kou nguno mission nekiawe olimbo Isiolo. Ko kinyolu akas kong'olole ale, aya. Ng'olole Boranas ak ichek en Kipsigis. Kinyolu kong'alal, ingong'olole en kutinywan, akase kou ang'olole Kipsigis. Lakini ngong'alal ak kobore chatara babaribrekata, somebody say kacha, hantara. Kiakas en ano, mokose, amoe akas kong'olole in my own mother tongue. Ne chu kong'ololen ano? Keros tisap. 7 komwa kole, Mstari wa 7. Ak kitang'any tugul ak kokwong'yo kolen, Wote wakashangaa, kisha wakaulizana, Okero, tazama, tos ma Galilik chu tugul ng'ololdos? Hawa 120, je, wote sio Wagalilaya? 8. Mstari wa 8. Ak atepto ano sikekas achek chitugul en kutinyo? Na imekuwaje kwamba kila mmoja tusikie katika lugha yetu sisi wenyewe? Nekikisikteech. Tuliozaliwa nayo, in their own mother tongue. So, ndalelen chito en Chepkemel yu ng'ololen kutuswek ako Kipsigisindet, hiyo ni uongo. Mi tebutiet nemi yono, iteb chito. Kamwa ale, ngot konyo ra Kipsigisindet en Chepkemel, en inye Kipsigisindet, ak kole ang'alalen kutit neter, ako i Kipsigisindet, ak kor ikase ng'alale kutit nemekuitosi, inai ile tom konyonchi Tamirmirietab betutab Pentecost. Kanyolu ikuye. Lakini nda nyone ra Masaindet yoyu, Chepkemel yu, ak kong'alal en Masaek ak kosa en Masaek, ko inikase Kipsigisindet, ikuitosi en Kipsigis ak ile ng'alale ra Masaindet Kipsigis, that is tongues. Meza hiyo kwanza. Kukija Mkale mwenzako, aje anene kwa lugha ya tofauti ambaye hautaelewa kama Mkale, hiyo sio tongues, hiyo sio lugha ya kigeni. Kama Mmaasai ama, wacha niongee, kama Mjaluo atakuja hapa Chepkemel, aongee Kijaluo na aombe Kijaluo, lakini wewe Mkale ukasikia anaongea Kikale badala ya usikie Kijaluo, hiyo ndio tunaita tongues ya wakati wa Pentekoste na Roho Mtakatifu aliyomwagwa na Mungu. Mengineyo yote, la hasha. Nadhani hapo haijaeleweka vizuri. Wacha tuendelee kidogo. Kitabutab Mariko, ama isoman Mariko, sikeker 16, koitetab 17. Yeking'ololen kele kutuswek alak ko achon, saarorun komie ikuye. Mariko 16, ak koitenyin ko 17. Somano. Ak isubi koborunoichu ichek cheiyoni. One oik en kainenyun. Ak kong'ololi ng'alalet ne lel. Ak kong'ololi ne? Ng'alalet ne lel. Kale kong'ololi kutuswekab malaikaisiek anan ng'alalet kityo ne lel? Ng'alalet kityo ne lel. Na watanena lugha, hiyo ni Marko 16:17. Na watanena lugha mpya. Sio ya mbinguni, la hasha. Ni lugha mpya kama Kizungu, Kiamerika na wengineo. En oret ake, ni ko konunotiot ne ikochin Jehova kiboitinikyik, kou nda awendi nguni, mong'olole Limek is. Ak kelenchon ui, ak achuresok nebo Limek, ko inomi yet ak aamde, ko makase Kiswahili, amakase English che akase. Alelen inonde kityo kutit nekamach. Lakini en itikyik, kondochin Tamirmiriet anyun nemi orit inyun, kowole en itikyik, kokase ang'alale ne Limek. Lakini kang'alal ainon, mara ang'alale Kipsigis. Kotor koiku tongues non any. Ko kikolenchech Tamirmiriet, ak kokonech any kimnato noton. Noton amune en Kenya, mami ole mawendi. Amun koro awo aboisien lugha nekaboisien, mara komami translator, ko Tamirmiriet translator, speaking in other languages. Nasema nini? Ni kipawa ambacho Mungu anawajalia Wakristo kunena lugha za watu wengine, ilhali yeye mwenyewe hajawahi zungumza wala kuelewa lugha hiyo. Obwat ole yono, yon meiku yeitebi kora. Kamwa kole ii, ak kekonech keng'alalen kutuswek chelyonen, cheterotin. Boisionik kurgat 19, koitetab 6 kolelen nee? Matendo ya Mitume 19, aya yake ya 6, inasema nini? Mwae yoto kole, ak ye kingokakokonor Paulo eunekchik icheket. Paulo alipokwisha kuwawekea mikono, Konyonchi Tamirmiriet ne Tilil ichek. Wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ak king'alalen kutuswek cheterotin. Wakaongea kwa lugha tofauti. Ak kwamda. Na kuongea. Kale kisa? Je, ni kuomba? Alihubiri. Sio ni kuhubiri? Ot ng'alaletab non kilelen speaking in tongues, it is another language nebo biik alak chekewe inyoru komekose. Unaenda kwa lugha na jamii ambayo usioelewa, unaongea, Roho Mtakatifu anatafsiri ibada hiyo. Na kwa sababu saa hii niko na Roho Mtakatifu, kama kuna mtu haelewi hii lugha ninayoongea, Roho Mtakatifu atamtafsiria, atafikiria niliongea lugha yake. Unfortunately, wote tuko Wakale, isipokuwa wale ambao nimetafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kamwa ale ngot komi chi nemakase Kipsigis rani, amakase Kiswahili chu kang'alal, okot en amdaani kondochin Tamirmiriet ne Tilil, kowolchin Tamirmiriet echet kobor ang'alali kutinyin. Noton kekuren ng'alaletab kutuswek chelyonotin, chelelach. Amun niton ko konunotiot nekimwa Jehova ak kokochi kiboitinikyik. Inisoman anyun en Korinto, kebe pole pole. Une ng'alaletab kutuswek cheterter. Kitabutab Korinto netai, 14, ak koitenyin ak kinamen 4, ak kitwalate kele kidogo. Sikas kit nemwowech Paulo anyun, nekole amuchi ot ang'alal kosir chitugul. En oret age, mami bororiet nekimakwendi Paulo. En biik chekobo SDA, ko kokisomoni en kitabutab Pilipik, ak korub kitabutab Kolosai, nekokisoman ke tugul. Keker kele kiwendot Paulo, ko Paulo ko kiyautiot, lakini kiwendot akoi bororiosiek, ak kong'ololchi biik. Ko kisomanat Paulo, kiingen kutuswek chechang nea. Kole amuchi ang'alal asir chitugul, lakini malosunengei noton amu matoreti ndo ang'alali en oldo age. Kerkei ndo anyone yeyu, ak achuresok, ak anyole chepyosok, Praise God. Hallelujah. Jesus is coming very soon. Kole chepyosok, eui chumecho lakwani. Koyoche ane ang'alal en kutit, ak aamda en kutit nelione? 14 koitetab 4. Wakorintho wa kwanza 14, aya yake ya 4. Komwoe kole inendet neng'ololi en kutit Yeye anayeongea kwa lugha geni kotechegei inegei. Anajiongelesha. Ndoni ang'alalen kutitab Kiingereza en chepyosok chemakuitosi, ko makang'ololchinigei akwek anegen. Nikiongea kwa lugha isiyoeleweka, ninajijenga mimi mwenyewe na kanisa sitawasaidia chochote. Soma. Koitetab 4. Ako inendet neamdoi koteche kaniset. Lakini yeye anayehubiri kama vile ninahubiri na kubadilisha lugha, najenga kanisa. Makana atech akwek, amun ang'alalen nee, kutit neokuitosi. Testai en 5, akoi 7 akoi. Ako kwok anyun okwek tugul ong'alalen kutuswek. Katakararan inye nda king'alalen kutuswek cheterter, si kakile kiamdate kutuswek cheterter. Lakini komotoreti. Ako nesire ko oamde. Lakini kit nebo maana ko kelyan, kiamde. So, kitu cha maana sio lugha kujua ama ile lugha tofauti, ila ni kufanya nini? Ni kuhubiri. Understand? Ako o inendet neamdoi kosir inendet neng'ololi en kutuswek. Neamdoi ak neng'ololi kutuswek ko o inon neamdoi. Kwa hivyo anayehubiri ako juu. Anasaidia zaidi kuliko yule anaongea kwa lugha tofauti. Kobaten kowech sikobit kotegak kaniset. So ni vizuri kama utaongea na lugha nyingine kama Kiswahili, ongea pia na Kikale ili watu wajengeke. Noton amune sikere, mi nemakase ine kutit, koyoche sawalchi akine. Kamwa ng'o? Sirutik. Awalchini en kutit non ongen. Nibuch ko ndakamongen noton, katayai kasit noton Tamirmiriet. Testai. Ako ngunon anyun chekitupche, ngot anyonjok ang'alalen kutuswek, atoretok nee? Mami. Ngot ko mang'ololwok en ng'ang'et, anan en naet, anan en amdaet, anan ko en konetisiet. Ngot anyon ak ang'alal Kosobek nguni, atoretok nee? Ot ndo anetisie kokoimen. Kaikai anete ak anyor asoman Kipsigis, awalchi nebo Kiswahili. Otekake, ni vizuri kunena na watu lugha wanayoelewa na kuwahubiria na kuwafundisha yanenavyo maandiko. Endelea. Ako tuguk chemasaptos chetechtos, anan turerut anan ketubet, ngo maibesio cheosiekwak, kenoitoi ano nekikute anan nekibute? Hata vyombo visivyokuwa na sauti, vinavyotoa sauti isiyoeleweka, utajuaje ni nini, wimbo gani inaimba? Kwa mfano, ngot anyo itieni tiendo ino. Lakini ngot anyo abut, kase, mpaka nakaona. Yaani ni lazima hata kila kitu ikuwe na kitu ya kueleweka. Ko kit neu kutuswek en ng'wonduni, nyolu kotinye age tugul translation. Makor ing'alal kutit nemami ng'wondoni. Usije ukaongea lugha isiyokuwa katika dunia hii, maana lugha zote lazima zikuwe na maana. Koitetab 10 kole nee? 10 komwa kole, uu kele miten kutuswek chechang cheterotin en ng'weny. Katika dunia hii kuna lugha nyingi. Mi kutuswek cheterter, ipike na aenge. Matinye ng'alal kityo kiptubato. Ama mi nemotinye kit neiboru. Hakuna yenye isiyo na maana. So, ng'alal wewe. Ko nee choton, mwowech tuguk chenyolu kotinye maana, ak imwowech ile kutit non keng'olole ko kutit nee. Masaek ko, Marikoria anan nee, mwa kit ne noton, amu kale nee sirutik koitetab 10. Yoche kotinye kokuyet. Ako lazima komi biik cheng'olole kutit noton, maneketokyini. Sikoron akas chemwoe kounoton, kole chon komanet iman, kotor omwoe ne ole kwalen. Nibuch takamwa, okamwoe sirutik. Karon komeyai kounoton, amen kekenin iyai kounoton. Koitetab 13. 13. Noton anyun inendet neng'ololi en kutit ingosa sikowech ng'alek. Ngot ing'alal en kutit nemekose, isaa ile Jehova kobo ano kutit non? Kole inono ko koneti Maasai, amun amoyokte en Maasai. Kong'ololun Jehova. Kama utanena kwa lugha, mstari wa 13, ambaye haieleweki, omba Mungu akufunulie. Labda anakuambia wewe, nakufundisha leo uanze kujua Kimaasai, ndio uende kwa Maasai uende uwahubirie. Mstari wa 16. Koitetab 16 kole nee? Amun ngo mau noton. Utasoma yote. Sisome katukul, lakini komoche koarorun tukul, nikere kapchei. Amun ngo mau noton. Usipofanya hivyo. Ko ngiberurien Tamirmiriet, komwoito ano amen yeikoito kongoi inendet neteben ole mi chemainetkei, amu manoe kit neimwoe. Nikija sasa ninaanza kuomba. Wewe ni hausikii Kikale, na ninaomba nasema, "Amun kakise en ane tatizo." Utasemaje amen na huelewi? Yoche ikuye korong ile, nee nekamwa chichi? Kiawendi uyan. Kasalilen kabilenywan. Kokisoen kosobe kokikokaneyet. Kanyasa ngot koa lakwet nekimi taban ak korori, kolyon kaketar saet keny kosun. Yaani emwoito amen omongen kit nekomwa. Kione tebe sirutik. Kero, soma 21. 21. Mstari wa 21. 21 inasema, kikisir en ng'atutiet kele, ang'ololchini bichu en biik chebo kutuswek alak. Kwa hivyo, kimuche kekur tondet konyo Chepkemel ne Kipsigisindet, kimuche kekur ot Turkanindet, kimuche ot kekur Kosobindet anan kekure koyot. Amun kikochomchi Jehova biik koit emotinwek tugul, so imuch konyo nebo kutit age ak konyo kikurie kora. Ak en kutuswekab toek. 23. Ak akot ngo uu noto komakoso, mwoe Kiptayat. Verse 23. 23. Noton anyun, ngoyumkei kaniset. Yon kakituy kou inoni. Komugul. Ak alak tugul chebo Kristianik cheotuitos won ta mara, won ta koron, ta yoi. Kristianik alak tugul chekotuye en kanisa hii. Ak kong'alal tugul en kutuswek chemokikose. Ak kele sasa kila mtu hapa, baba katika, ak kong'alal chitugul en kutit nemokikuitos. Ang kobwa ko biik che mainetkei. Konyo any chito ne mi chepkemeldo, ne tom kokose ng'alechon imwoe, ak konyo any kaniseng'ung. Anan ko che mayonotin. Anan ko chito ne komoe kosir ra. Kotos mamwoe kole oo kibion? Ako mwoe iman any kole oo kibion. Kamwoe sirutik. Yaani mtu akija awapate wote mnaongea hivyo, atasema nyinyi ni wenda wazimu. Tufanye nini mwalimu? Kiyoe nee anyun konetindoni? Koitet ab 27. Kaso. Ak amoe biik oeng kobwa yu. Haraka. Watu wawili hapa. Soma mstari wa 27. Watu wawili tafadhali, haraka, haraka. 27. Wanaume wawili, si mkimbie hapa. Ngong'alal chi age tugul en kutit ne mokikose. Ingong'alal, yon momi murenik kobwa ot kwonyik. Ingong'alal biik en kutit ne mokikose. Ngong'alal chi age tugul en kutit ne mokikose. Ngong'alal chi age tugul en kutit ne mokikose. Kong'alal aeng'u. Kong'alal ata? Aeng. Kong'alal ata? Aeng. Anan? Anan ko che mosire somok. Anan ko che mosire ata? Somok. Ingong'alal kando. Ak ingorupkei. Kouni, ak ingowech chito age. Ak kowech ng'o? Chito age. Mtu akinena katika lugha, wanene wawili, wasizidi, ama wakizidi iwe ni watatu, kisha wanene kwa zamu, mmoja akitafsiria mwingine. Kanam anyun, ang'alale Kiswahili, kutit ne makase biik alak en yu. Ing'alal Kiswahili, ing'alal Kipsigis. Tuko pamoja? Praise the Lord. Praise the Lord. Kiswahili wewe. Wewe ni Kale. Kaule ngong'alal oeng anan ko tian? Somok, matkosir ata? Somok, ak korupkei, ak kowol ingo nebo nee, ingo, kamwoe sirutik. Bwana, praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo imetosha. Hivyo ndio Biblia inasema. Zaidi ya hiyo haitokani na Mungu. Hebu meza hiyo. Une yo, kaikuye ki, yon meikuye itanyete. Kakimure koitet ab 27, amekewe 33. Amune sikobit tukuk cheuson en kanisa? Kikosa biik che maikuitos 33. Watu lazima wapokezane na kuweza kutafsiriana. Amun Jehova koma Jehova nebo bolotet. Kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko, ako bo kalyet. Bali Mungu wa amani. Ama moe Jehova che kibore kityo. Momoche Jehova ngelelnatet, momoche musmusanet, moche tukuk che kipangan koba ano. Lain. Koitet ab 39 kole nee? 1 Corinthians 14:39. Mungu si Mungu wa machafuko, anataka ibada iliyonyooka. Verse 39. 39 komwa kole noton anyun chekitupche. Sasa sikia wapendwa. Noton anyun chekitupche. Basi ndugu zangu. Ocheng mising oamde. Tafuteni sana kuhubiri. Amat oet keng'alal en kutuswek. Na msikataze tunene kwa lugha. Kichomwokin obo ng'alal, lakini ong'alal tuguk chekikose. Ako ingoyookis tugul, tuguk tugul kou yenyolu. Kanai korong, ng'et ak inye ropta, inai ile omdoi. Robe le kerobe. Okay, tuendelee na mahali tulikuwa tunaendelea. Kale hii, ingoyaak tuguk tugul ene. Ako ingoyookis tuguk tugul kou yenyolu, ak en sobet nemie. Mungu anasema vitu vyote vifanyike inavyostahili, tena kwa taratibu. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Kwa nini nyinyi hamjajazwa na Roho? Hatujajazwa na Roho Mtakavitu. Tumejazwa na Roho Mtakatifu aliye na taratibu. Kikinyite tamirmiriet netinye tokyinetab kei, nemotinye musmusenet, nekakemwa kele motinye musmusenet. Yo ng'olole biik en kutuswek, ko ye kakeng'alal Bible, kenai kele moche nee Bible netilil. Kero koitet ab 15, omoe kewe 15 asikuye kin. Ele isoitoi anyun ak ele ing'ololtoi, ak ile itiendoi tiendo ano. Nee anyun, nee anyun. Tutaombaje tunapokuwa kanisani? Kale nee anyun. Nini basi? Asae en tamirmiriet. Nitaomba kwa roho. Ak asae en ng'omnotet akine. Na nitaomba kwa akili pia. Atieni en tamirmiriet. Nitaimba kwa roho. Ak atieni en ng'omnotet akine. Na nitaimba pia kwa akili. Geukia jirani yako, mwambie, "Imba kwa akili." Imba kwa akili. Tien en ng'omnotet. Tien en ng'omnotet. Imagine ndani atieni. Kasa, atienwogik. Ngele ndatieni nguno kekas kit nekamwa, achana na hiyo, imba kwa akili. Chorwenyun Kiptayat Jesu. Kosibe nemi. Imba kwa akili, hata ukiomba, urosaine koyoche asae kit nekikose. Nitaomba vizuri kwa akili, watu waelewe ninaomba nini. So, sio tu kuomba ukidhani ni Roho Mtakatifu, kumbe atakuwa ni Roho Mtakavitu. Kwa hivyo Yesu anatufundisha nini tunapoomba? Mathayo 6, aya yake ya 7 na 8. Yesu anatufundisha nini tunapokuja kuomba? Mathayo 6:7. Mwoe 7 kole, ak ye osae komatotes ng'alekab buch. Kaso, mnapoomba, msipayuke payuke. Ayayaya, uongea ino Kiswahili. Kale, and when you pray, use no vain words. Matotes ng'alek chemalionen. Ng'alekab buch. Kwani ngot ing'alal en kutit ne koinetin namdoindet ile ko ngeit kipsengwet, ile bo kipsengwet noton. Kase Jehova kutit age tugul. Ng'ang'utiet 14, kaitenyin 6, ak kiaker malaikayat age kotireni en soet, kotinye logoiwek chemiach, kwomchi ichek chemenye ng'wony. Oret age tugul, bororiet age tugul, kutit age tugul. Abakuserindet. Oret age tugul. Abakuserindet nguno ko iningisisek ko mang'ololchin bakuseret. Le iyanora. Kole chito, oretab kipsengwet. Kaso, mami oretab kipsengwet. Nekit koit December, so boken kiptoik emet yo, akwek murenik. Maboto chepyosok. Ang'ololu ak akwek murenik. Ile kor komong'u kiptoik akinyi jukwaa kou noni. Nyokene, orenyun netai ko Jeiso. Mami oret nekekuren Jeiso. Oret age tugul. Miten ortinwek chebo Kipsigis. Ata choton? Ingen ata? Nekit 10 yo. Chuten chono. Baba, ingen ortinwek ata chebo Kipsigis? Chesire 20. Katutan ingen ortinwek ata? Angen ane 50 kityo. Won kaka chono. Kero, oret age tugul konyolu kiamchi. Kuna jamii zote. Okot Kosobek kotinye oret. Matwetwangen ang'ololchini boisiek chechoket chebo kaa, olen amwaun ole kikibunu. Kole oraniton, aba ortinwek chebo Kipsigis ko kikisome, mi alak chekikisome Merkweta, mi alak chekikisome Kosobek, mi alak chekikisome Ngwanyano. Mi alak chekile kikimwosu, sijui alak ko kikilione, nga kikichuptoi, tugun chekibo Kipsigis. Lakini ortinwek choton tugul kongen ng'o? Bible, kou yeingen kutit age tugul. Lugha zote zinatambulika duniani. Ndiposa Yesu anasema, tuenende tuhubiri katika kila kabila. Ati kabila langu ni Yesu. Hakuna kabila linaitwa Yesu. Hata Yesu hakuwa na kabila linaitwa Yesu. Yesu alikuwa ni Myahudi, Mwebrania. Hata yeye alikuwa na lugha. So, kila mtu akae kwa lugha yake na aamini Yesu kwa lugha yake. Ye kisoe koma keboisien ng'alek chebo nee? Buch, tusipayuke payuke, tutumie lugha zetu. Komi biik chengesakile kotekeswa kotokul kutit, kitokul kiten. Yani Kipsigisindet ain kole, ongesam, Father, in the mighty name of Jesus. Ile kikasuni ni ng'alal Kiingereza, ng'alal chekuket. Kwanza saet nekararan ko non itokuchini ine en kuting'ung. Mi kutit age nekitokere en Bible. Kole, le kwandanyon nemi kipsengwet. Kiroeshe ane no. Alelen kwandanyun. Bado kwandanyun. Tam komwoe ne Kipsigis. Kole murenik bamo? Bamong'o. Nda awendi akasaen biik alak en yu kolelen kochukishi korole, bamong'o nemi kipsengwet. Kole alak ne chu kemwa. Kale amele baba nemi, baba ko Kiswahili. Ko bamong'o ko ne? Kipsigis. Are we there together? Kero, boisien kuting'ung ak isae ne ichae Kiptayandeng'ung mutyo. Ile Nyasaye, Kiptayat, Kiptayat Jesu, koming'inchigei ng'atuta. Imaiyenchi ng'o? Nimeming'inge ak ile baba we, konyon osich. Kiroger, achame ane kwonyik chon kakimut. Yon kakimut karon konyo kaa komi kiy nekasome. Kolenjin sandanin noni iwe isomwech kiy kotoitet. Konyo nguno, konyo kolele ani baba. Kimi mwaita nekikelenchon. Yaani nyone ne ako kotarut. Nimetarutyi kwandang'ung nemi kipsengwet isom. Lazima imonchi totitab. Nimeng'ololchi mutyo kwandang'ung ako kosin. Kero, soman koitetab 7. Tunasoma kitabu cha Mathayo 10, sura ya 6. Ak ye osae ko matotes ng'alekab buch kou ye yoe bororiosiek. Kaketar yon, verses 8. Amu len kikoshin ichek amun chong'indab ng'alekwak. Mi najua story Jehova. Wacha kupigia mtu Mungu story. Enda direct, usifikirie ati atakusikia kwa maneno mingi. 8 komwa kole noton anyun, amoike ichek amun ingen kwandang'wong tuguk chekokononi kotom osom. Yaani hata kabla hujaomba, utumie lugha ya gani, gani hiyo, hakuna. Mungu anajua kenye unahitaji kabla hujaomba. Kotom isom kit, kongen kole Jehova imoche. So story mingi wachana naye. Ara kityone kabla aroti Jehova. Kokalenjin ma taarifa kit nekoyaak ak kit netom koyaak. Ingen kabisa. Mungu anajua taarifa yako, hahitaji ati umwambie Mungu, leo nilifanya, Mungu, leo nimepanga kwenda. Ya nini? Hiyo ni story. Ingen Jehova kot ole iwendi, ingen tuguk chewenyoru, anan mewenyoru. Ko saita ito ileni, kongoi Jehova karang'et, kongoi amu ichobwon safari. Ak inam iwe. Kokichimoe kole, Mungu tunaomba, tunapoenda na hii gari, uingie ukuwe dereva. Alekin dereva baleku. Kakesich ndereba age. Kero, omba kwa akili. Kitabu cha mwisho. Kitabu cha Luka 11 aya yake ya kwanza. Sikia. Mwoe kole, soma. Ak ye kitakosoen oldo age, Yesu alipokuwa akiomba mahali fulani, ak kingokes, na alipomaliza, kolenji ake alamalenyin Kiptayandani, wanafunzi wakamwambia, Bwana, inetech kesa, tufundishe kuomba. Kou ye kiineti Johana alamalenyi. Kou ye kiineti John alamalenyi. Aba kiinetishe John. Ndiposa kama vile Yohana, Yesu anaambiwa, "Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake." Kwa hivyo kuna kufundishana kuomba. Ukiona tumefundishana hapa, ni kwa sababu tulimwambia Bwana tufundishe, akatufundisha. Amune sikinet biik kosa komie, amun kwandanyon nemi kipsengwet, ko kikonetech, kebe ak echek kinet ng'wony komugul, kele matatosa tuguk chemokose, ak okuren tomirmiriet. Kero. Inet kera ile Jehova, inetan asa ak ing'ololi Jehova kou chorwet. Ko ye ing'ololi Jehova kou chorwet kokosin. Ngoberurech Jehova en kainetab Jesu. Amen. Mi chekamach koibwon kwambulit maboisien. Okot nda katatinye kasarta age maboisien. Kaa kobore kole bo ropta ale kautyen kityo kole katoma alenchi nyo. Nibuch komatochokchini ane okot yon kaker ropta amun pakan ropta bo kwandanyun. Ko nan, so nda nyone chito kole kere namwa ng'okto aleni bamong'o, nyo nam chito ande ng'okto abara aleni Simba, tulia, tulia, konyo sisingei ng'okto en konyun, en ng'onyu. Amwachini ak ane tugukab konyon alei tulia yon kamach, ongesa. Tunaomba. Mtakatifu Baba mwenye enzi, sifa zote ni zako. Tunakushukuru kwa fundisho hili la ajabu. Tusaidie tuliosikia sauti hii Baba, tusivutwe na misisimuko ya watu, bali tukaongozwa na Roho wako, ili Baba, tunapokuita, tukuite kwa akili, bali tusikuite kwa misisimuko ya maneno. Tusaidie na usaidie Wakristo wote waliosikia ujumbe hii, tukabadilike. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.